کیچ تھیلیسیمیا کیئر سینٹر تربت ءِ بلڈنگ ءِ افتتاحی مراگشے جم دارگ بوتگ۔ افتتاحی مراگش ءَ انجمن تاجران سیکرٹری جنرل اعجاز احمد جوسکی ءَ اشی افتتاح کتگ۔ اے درگت ءَ پی ایچ ای کیچ ءِ ایکسیئن حاجی محمد خالد ءِ ہمراہی ءَ و ایدگہ افسران ہم موجود بوتگ انت۔ اعجاز احمد جوسکی ءُ کیچ تھیلیسیمیا کیئر سینٹر ءِ سروک ارشاد عارف ءَ گوں وش نیوز ءَ تران کتگ ءُ گوشتگ۔ درسیناں چی ساری تر ما سابقہ کمشنر شبیر صاحب ءِ ما شکریہ ادا کناں کہ آئی ءِ بدولت ءَ چی آئی ءَ مارا کیچ تھیلیسیمیا کیئر سینٹر ءَ را اے جاگہ داتا کہ سرکاری جاگہ بوتا۔ ایشی ءَ چہ ابید ما گوں کلیں مکران، بلوچستان، خصوصاً کیچ ءِ نندوکیں درسیں ہما طبقہ ءِ مردمانی شکریہ ادا کناں کہ آیاں مارا سپورٹ کتا۔ ہمایانی سپورٹ ءِ بدولت ءَ چی کیچ تھیلیسیمیا کیئر سینٹر ءِ نوکیں بلڈنگ تیار ایں۔ ادا انو الحمدللہ ما 1000 ءَ چی گیشتر گونڈوانا علاج کت کنیں اور مفت، ہما علاج کہ کراچی و کوئٹہ ءِ اسپتالاں کہ تھیلیسیمیا ءِ نادراہیں جاگہاں اود ءَ علاج بوگایاں، ہما علاج ءَ ما انشاءاللہ ہمدا کنیں۔ گڈی سرا ما کلیں کیچ ءِ نندوکیں مردمانی گوما دستبندی کناں کہ ادارہ اے رنگ ءَ اتکا شمئے بدولت ءَ تیار ایں اور خصوصاً ما گوں عوام ءَ گوں اے درخواست کناں کہ ادارہ ءَ را سپورٹ بکنے، مختلفیں رنگ ءَ سپورٹ بکنے، دانکہ اے ادارہ اے رنگ ءَ اتکا دیمترا اے گونڈوانی زند ہمے پیم ءَ برجم دارگ بہ بی۔ گونڈوانا بلا معاوضہ خون ہم رسگا ایں اور ادے مخیر حضرات ءَ گوں اپیل ایں کہ اے کار ءِ خیر ءِ توکا بڑھ چڑھ کر حصہ بزوراں، پرچہ کہ اے قومی کارے، ایشی ءِ توکا کار ءِ خیر ایں، گونڈوانا خون رسی، بلا تفریق یا کجیگیں کجے نے، آئی ءَ را آئی ءِ گوشگ ءِ مطابق ءَ، پر ڈیز ما 20 گونڈو ءَ را خون لگاریناں۔ تو ایشی ءِ واسطہ ضرور خونے ہم ضرورت بی، ادے ہرچی کہ نوجوان استاں، سماجی تنظیم استاں، سول سوسائٹی ءِ سنگت استاں، آئی دگر پارٹیزانی مردم استاں، ای کار ءِ خیر ءِ توکا بڑھ چڑھ کر حصہ بزوراں اور خون بدیاں اور مالی تعاون ہم بکناں، پرچہ کہ ای ادارہ شمے ہمے زکاتانی، خیراتانی، صدقاتانی اور مالی مدد ءِ گوما چلیتے۔ گیش ءِ افتتاحی مراگش ءَ شہر ءِ ایدگہ فیلڈاں چہ سیادی داروکاں ہم بہر زرتگ و کیچ تھیلیسیمیا کیئر سینٹر ءِ جدا جدائیں شعبہانی جائزہ ہم کتگ۔ وش نیوز، کیچ۔